Ẹtin ni wẹ ya viẹ na nia, ẹtin ni wẹ ya viẹ na. Amẹ vbe a si ẹko wa wẹ, ẹtin ni wẹ ya viẹ na. U ya kpin igho. Go and work. Go and look for money. Ugbo ni ma mu, ma i la dọ. Ma mu, ma mu akhian. U ya rẹ ni kọ lọ. Ma khian kpa rẹ bọ na. Ma rẹ do, la ne ti ma si. Arẹba, love you, arẹba, arẹba, love you. Ye, ye, aiwu. Ẹtin ni wẹ ya viẹ na. Bọ wa. Ye, aiwu, ye. Ye, aiwu, ye rẹ. Awẹ wa. Eve ọgbo ẹ. Ẹ ya kwe igho. Ọgbo ye. Awẹ kia. Oh, da mẹ gbe. Okhuo ni ye gbe ọvbokhan wa ya rrie. A wa mu mwẹ miẹn vbe ẹvbo na vbe okpọ mwẹ. Mẹ avbe oja, usẹ ma. Usẹ ma o, usẹ ma o, usẹ ma o. Iwẹ mwẹ wẹ gbe ojore. La wowo, ojore ẹghẹ ne ima na gha sẹ usẹ o. Iyore la wowo, ya wa wu ye mwẹ, wẹ a wa yu khian ẹre. Ana hina. Iwa ughi. PM, sir. Me mo e PM. Are uko mo la lo wa na. Mo la lo wa na ma he. Umo yi se to nẹ. Umo yi kue yọ. Bi bata nu ma ye ya sa fu ẹ ki. Wẹ wa lele ya o pẹsi nẹ. Wẹ wa sun aye na mi wẹ. A he ru wa be ru we bo wa do. Eh? No gwana. Yi, oh mo e PM. Yi. Gele ghe o. Yi. Yi, me, PM. Landlord. Landlord. Ah, where are? Yi. Oh, hana, wo gba lo hana. Igba kan na. Igba he wẹ. Ọ wu mo e PM. Wẹ ma ha mẹ mu landlord wa na. Ọ wu mo e PM. Eno wa sẹ na. Ọmọ tẹ nẹ mọ rẹ. Ọ, mi wa gbe gan wa kpẹkpẹ. Mẹ. Landlord. Wẹ ko wẹ gẹ, wa gẹ hian tẹ. Do mo te gualọ rẹ landlord. Wẹ se no igbe rẹ. Eh? Evbẹ nọ, evbẹ gbe vbe ayọn keke ma ni landlord na. Eh? Wa ni ma ebo wa na ni, ọ ma kere wa ni gbe vbe na. No good. Eh? Imẹ sẹ rẹ gbe vbe na, boy, sẹ rọ asi go wa, ko ko mi ro wa. Du gu asi go wa. Eh? Eru ẹbọ a? Eh? Na sọ nia, uhunmwu dan na wo. Ọre wa. Ọre sọ la kpa de, a ba khian, no khian o. Okay, very good. Very good. Ya ha mẹ wẹ, owa na, irri ẹwu. Irri ẹwu ogbere mwẹ. My late father leave the house for me. Ọsẹ owa na mẹ, irri owa na wu. Ọna. A passenger. Ya gbe isan yọ. Ya gbe isan gba padlock na. Emi wa la ọre. Wọn tẹ ka ezi la lọ, wọn kere kere. Igbe mi wa la ọre. Ọmọ ye la o. Ya gi otọ. Ọ gha re, ka mẹ wu mẹ ne landlord. Excellent landlord. Ọ gbe isan yọ ru. Guru na, ọ gbe isan yọ. Nọ do miẹn. Wan, rhunmwuda owa na, irri ẹwu. Ọmwan ne ọ ma ẹsẹ ne ọ rhie uwa uwu, ọ rhie uwa uwu, Eziki ọ gin. Ọ e gin dia. Nonsense. Evba ne u ma ẹsẹ nọ, evba ne u ma ẹsẹ, u ma ẹsẹ nọ ye egbe evba ma rriọ. Agẹ ru eru ka, uwa kaka. Inu yi ẹ. Uwẹ do, pardon mo. Uwẹ si egbe vbe? Pa, domo, sir. Wa do. 100,000 naira ni mẹ rhie ne uwẹ, uwẹ ya rhie nẹ. Eh, ya rhie nẹ, ya rhie nẹ. Iwo no kua no. Ma te ya o yo. Ya, uwẹ ke ya ni. Very far off my road. Very, very far off o. Ya rhie nẹ, ya. Uwẹ na mẹ. Uwẹ si. Ọmọ na tie Ẹfe. Ẹfe ne ọ sunu vbe ọre putuputu. Ọ wẹ na ya rhie 100,000 naira. Uwẹ zẹ vbe soso na ni uwẹ no, bi ka gbe na ya vbe mu awẹ. Baba gẹ. Senior yi. Vbene ma ta. A miẹn emwi ne ẹfe sẹtin. Igho rrọọ. Igho gu mwẹ vbene ọviẹn vbe ọba. Ẹfe rrọọ. U gha gualọ emwi u tama mwẹ. Emwi awua ne uwa do a tie emwi awua ni vbe wẹ. Emwi awua. Eh? Okpia miẹn yẹn, okpogbe. Ọ wa ye owa. Eva ghe ne I tama wẹ. Ọmọ ni ghẹ vbe ọ vba tiẹn yi, iyore, okhuo ne sọgọsọgọ, ẹmwẹ gele jẹrẹ. Sokpan, wẹ gha wọ tun ẹ, ọ sọ jọ. Sokpan ne ọ rrọọ fua, ọ ya mwẹ ya rhie igho yọ vbe obọ. Ọkpa ta ne ọ ya gbe. Wẹ a rhie igho ni gbe rre egbe ne imẹ a. Ẹ o. Ọ ni ga ru rhunmwuda wẹ a gberra evba nẹ. Ẹmwẹ jẹ mwẹ. Iwo nu yo bọ yọ mwẹ iyeke. Ẹmwẹ jẹ mwẹ. A rhie ẹre. Sokpan mẹ ghi ye ohanmwẹ gbe, imẹ ye obọ meet ẹre wa, wẹ a ghe Osasi, Osasi ẹ ti tọlọ ọmọ ni yi. Ne Osasi ya rhie ẹre, wẹ a siri ma ọmọ na ya wan. Ma miẹn vbene ọ ghi ye. Baba, gu mwẹ gha rrọọ. I rhie ẹre kpa, ma na wa rhie ne otọ ẹre, I gbe ẹre, mẹ ghi gbe ẹre. Ọna vbe otue. Ah, emwa ne ọtẹn mwẹ ne ọ rre ọfua, mẹ ọ ya rhie ẹre, I gbe ẹre. Egbe a miẹn ikun ne ọ jọ rre ba, wa ma miẹn vbe ikun, ọ i musi musi. Emwi ya gu mwẹ, ẹghẹ a mwẹ ọtẹn mwẹ kpọnmwẹ ọ rhie ẹre. Rhunmwuda wẹẹ, igho ne ọtẹn mwẹ mu yọ ru, I ru ne I obọ yọ mwẹ iyeke. Ne u deba mwẹ wẹẹ, igho nii, ne iran rhie ẹre vbe egbe gie Osasi. Rhunmwuda wẹẹ, mẹ ọ khian ghi, igho nii mẹ ọ khian ghi zẹ yọ, iran zẹ yọ, mẹ ọ rhie ẹre. Eja, a vbe miẹn emwi ne igho ru a? Mu eso kpa fua baba ne u rhie emwi ye egbe. Aragba na rhie emwi. Ẹghẹ okherhe mẹ rre ru ba 100,000. Eh? Iye yo ni wẹ a rhie 1 million, wẹ la rre vbe ne I vbe rhie 1 million naira vbe obọ. Imẹ a mu wẹ account. Ya i mu igho kpudugho. Ma miẹn igho nii, ọ i gbidigbidi. Eh? A vbe miẹn 5 million. Rhunmwuda mẹ i ti rhie 1 million naira ne u vbe miẹn. Owa na, ma dọlegbe. Wẹ rhie ne imẹ. U dọlegbe iya. Wẹ rọ. What's the dinner rate? Na kere na vbe, na kere ara wa wo wo, ovbi ọkhan kere ya miẹn avbe ọchẹ mwẹ jọ kua. Wa re wa ye ya. Tu wẹ ke ku fu mẹ. Osasi, ma dọlegbe ọkhan ye, ma dọlegbe ọkhan ye nia. Ya, ya. Ebo wẹ guan. Baba, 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 miẹn. Ebo guan. 5 million. 5 million. Irhiẹ nu egbe. Emwi ya gu mwẹ. Irhiẹ ye ke. Iyo. Irhiẹ wa ja bi ọtọ. Ebo ede. Wẹ vbe ba kede. Ebo de o. Ba kede. Icha ma rọ. Wẹ ma, Ọkagbẹ. Ẹfe. Ureva. Ureva. Ọkagbẹ. A o wẹ ghe. Ya dizigha nẹ. I kha gho tẹmwẹ nọ. I ya gege na fi ahun. Ife ọ mi mọ okhuo ni mẹ rhie. No, wait. Okhuo ni mu ogun mi gho yọ. Bọ sọ ni rẹ yi. I gho si ese mẹ rẹ a. A o wẹ ghe. Ọkagbẹ, a o wẹ ghe, agbọn mwa yọ ru. Ẹ wọ ghi akpẹ yi, a se gbẹnẹ tẹmwẹ. A ta o. Ẹni ni mẹ ma ta na. Ẹfe ru ẹmwa sọ ọvbokhan vbe a mẹ. I ma ma wo mọ wẹ igho ke mu igho yọ uhun. I ma ma wo wẹ igho ke mu igho yọ okhan vbe uhun. Isu sẹ, ne yobọ vbe gbungbo, I na mu igho yọ vbe okhan vbe uhun ghi yo rre. Ọvbokhan vbe nọ, wẹ nọ sia mẹ. Wẹ nọ sia mẹ, ya ka lọ. Guan yọ nia. U guan yọ nia. A de mẹ gbọ wa yo ọru nia. Wa gbẹ wa. Ipa si a yi. Wẹ be ni ta agbọsẹ, oi, ọ vbiẹ. Emwi ne ọ lọghọ ni do tie poverty. Ẹ mẹ wo. Wa wa ghẹ nọ wa ẹyẹ wẹ, ẹyẹ wẹ. Ọ mu kọn mwẹ nọ. Ne u ghi a ya ghọghọ. I ghi khian gu ẹdẹ ọvbokhan ye. Okhuo na, okhuo ni mẹ nọ ye mwẹ. Ọvbokhan mẹ. Ọyọ wẹ. Ọ gha ọvbokhan emwi danọ a. La wo wo wẹ nọ khin. Si a, I tama nọ khian. I mwẹ gọ, I wẹ ti ma wẹ gu mwẹ emwi su ni ma ta. Gu mwẹ tama nọ khian. Wẹ gu mwẹ tama nọ gha khian. Ọkagbẹ. Ọkagbẹ. Na ya miẹn ghẹ, Ẹfe, nọ, ọtẹn mẹ nekherhe, ọ de orhiọn vbe okhi mẹ. I ya gege na wa kalọ wa, ya gbe uan nẹ, I bu iyore a rrie owa, I ya gege na kalọ gele owa. Na ya mẹ wẹ mimọ okhuo ni, a gua, ẹ vbe do na, ẹ sunu, ẹ sunu, I khama wẹ ẹ sunu. Iyo, iyo, sẹ ni sẹlẹ lẹ, ni sẹlẹ lẹ. Ọ gu du de mẹ wẹ okhuo vberriọ. Ọ sẹ ọnii rre yi. I gho si ẹmwẹ, si ẹmwẹ mwẹ ra? Ẹ? I gho si ẹmwẹ mwẹ ra? Lare. Mẹ wẹ gu guan. Iwuwẹ na. Ẹfe ruẹ wan. Ruẹ wan. Isagẹmwẹ ruẹ wan. Ya kalọ. Ọkagbẹ, guan yọ. Guan yọ. Ka ba lọ sọ ọvbokhan vbe a mẹ. Gu mwẹ nene akẹ, wa kue kpẹdẹ mu. Sọ ọvbokhan vbe a mẹ wẹ mẹ a? Mu mẹ mẹ a? A lọ wẹ kue gba yi. Okhuo ni mẹ wẹ mọ ẹ. Uwẹ ọvbokhan mẹ. Okhuo ni mẹ a rhie ye owa. Okhuo ni mẹ mu igho yọ. Una wẹ mọ ẹ. Ya ya gege na kalọ o. Ẹ wa kẹlẹ ya, ma wẹrẹ ya kẹlẹ, kẹlẹ wẹrẹ. Ka ba wẹ lọ sọ ọvbokhan vbe a mẹ nia. Sẹ mẹ, sẹ mẹ. Ọkpẹn ni ke tama o. Kẹlẹ wẹ lọ sọ, wẹ lọ ni mẹ ta wẹ sẹ mẹ nẹ. Ike gba ma re na, na mẹ ke disi. Ọkagbẹ, Ọkagbẹ. Uzuo wa mudia. A wa bẹ yo a. A wa bẹ yo a. Uzuo wa mudia. Wa gu mwẹ si mi okhuo. Ya tama oghi mọ Ẹfe ne ọ suvbọ ẹre. Ọkagbẹ. Wa mẹ dẹ miẹn emwi wa lẹ. Ọkagbẹ vbe baba ladian, wẹ vbe lẹ a? Wẹ vbe lẹ, ẹ vbe kherhe ni. Osisi. Emwi ya gun mwẹ gẹ. La rẹ ja tuta rẹ ja su. Iya, uwẹ mu a. Ọkagbẹ. Ọkagbẹ, la rẹ unu gẹ azu yo fo. La rẹ. Ẹfe mwẹ gbe. Ọvbokhan mẹ, ẹ fi emwi ehia wa rrie. Ọ ma miẹn okhuo vbe ne ọ ye. Ọvbokhan mẹ. Ah, awa. Ọ da mwẹ gbe. Ọvbokhan mẹ, ẹ fi emwi ehia rrie. Rẹn rhie igho ni mu ye ọmwa werriegbe ne imẹ. Mẹ. Hai! Okima. Da mwẹ gbe. I na wẹ ne I vbe ya rinmwian ọvbokhan mwẹ. Rẹn vbe iye. Iye sẹ. Ọ na kpa mi sika. Ọ na ro mi o, agbo gbe ọ na ro mi amẹ, agbo ta. Tẹmẹ ne ọ ma tama. Heu! Ẹfe ne ọ na gha, ọ na rhie osisi da mẹ ne ovbi iye ba mwẹ okhuo. Oh no! Ọtẹn mwẹ gbe, ọtẹn mwẹ gbe. Ẹ vbe ne I wẹ vbe iye ọnrẹn sẹ. Ẹdẹ ọdẹ ya gbe tan wẹ, a miẹn rre ọvbiye, ovbi erha wẹ gie ẹdẹ gbe, ovbi iye wẹ kene ovbi a sẹ. Ọ ghẹ fe na. Rhunmwuda ne Ẹfe ye na, I guẹ rrọọ vbe adasọn, I guẹ rrọọ vbe ẹdẹ avan, I guẹ rrọọ ye ẹrinmwi ẹvbo mwẹ wa ẹre. I gha wa ne ọ gua gẹdẹgbẹ ne Ẹfe ru na, la wẹ. I guẹ rrọọ vbe iye ne I guẹ rrọọ, la wẹ. Ẹ ghi yo, I yo, I yo, ọ la wẹ. Kẹ a ha, I yan ẹn tie ẹdada. Ma vbe fẹgidẹ lẹ wẹ ovbi erha vbe iye. Oghian egbe ma ghi khian egbe. Ọmwa ne ọ mwẹ kpo di ni, ọ na rhie osisi da mẹ. Ovbi iye, awa. Avbe ovbi iye o. Te miẹn amẹ ne a ya kpe ovbi iye. Awa. A i te miẹn amẹ ne a ya kpe ovbi iye. Ọ ma i lukhuọ vbe. Ọ ghẹ fẹlẹ mwẹ. Ọvbokhan mẹ. Ne imẹ mu igho yọ, iye ọnrẹn ne imẹ wẹ mu ni, ogiolose mwẹ. Hai. Oh, no, no, no. Dami. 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 Hey. Ọkagbẹ ma ti bu ne na se. Ọkagbẹ. Ha. Hey. Iyore wẹ do mẹ. A guan danmwẹ rọ. I do rinmwian ruẹ, u gu mwẹ gu ẹre guan vbe iye. Ne ọ rhie ofi ne imẹ vbe rrie, igbo Osaro. Kẹdẹrriọ a de veve Osaro ghi viẹ, iye ọre o. Ọ ya mwẹ bu ruẹ a do, zẹ vbe iye ọmọ. I te guan, I te guan tẹn mwẹ, I te guan vbe iye mwẹ, I te guan sẹ, I te guan ọmọ mwẹ. Mẹ ghi gu ẹre guan o, ọ gbe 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 gbe. Iyore, uwẹ nọ, ọ mu ẹn vbe ẹko ghe mu ẹn ruẹ ọnrẹn. Wẹ vbene u ra ya gu ẹre guan rẹn, ne ọ na danmwehọ ruẹ, u gu ẹre guan zẹ vbe iye, ọ i danmwehọ ruẹ, ọ la wo wo. A do ghe dobọ wẹ iran vbe rẹn ọmọ dọ, ẹ i vbe iye eva, ovbi erha vbe iye. Osaro si mwẹ efe. I te guan, ọmwa mwẹ. I na tama ẹre, ovbi mwẹ na wẹẹ, eke ne u rrie na, I ma gualọ, I wẹẹ I vbe iye eva ya ghi. Ọ wẹẹ rhunmwuda, ọ wẹẹ ne I ghi. Ẹẹn, ọ wẹẹ rhunmwuda. Eni ta, I ye ta, iye ọghe, wẹẹ ne a ya gu ẹre guan, ne ọ ghẹ na danmwehọ, la wo wo, la ọmwa, la ọ, Iyore, la ọ. Vbene uwẹ ghi ye na nian, ukpọmọkpa ne uwẹ wa mwẹ. Ọ miẹn emwi ne ọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, uwẹ ma kue, ọ wẹ irẹn gbegbe irẹn wa, wẹ a kue. Awa, awa. Ẹhẹn, mẹ ghi a kue ne ukpọmọkpa ne imẹ vbe, akpawẹ ọkpa ne imẹ vbe, ne ọ fian vbe uyi ma ro, I ghi a kue. Ọ sẹ, rhunmwuda, eke ne a na miẹn aro ẹmwẹ ọmwa, a na rrie, a na rrie na. Ẹhẹn. Ọnii ẹmwẹ ne u ho ne u ta, eke ne ọ na miẹn aro ẹmwẹ ọmwa, ọ na rrie. Vbe ovbi erha vbe iye, vbene u na ẹghẹ Osaro, ọ si mwẹ efe. Eke ne ọ na miẹn aro ẹmwẹ ọmwa, ọ na rrie. Ao, erha uwẹ ya. A rrie, a rrie, u mwẹ ẹbọ ye uwẹ unu, wa tulẹ kua. Ẹ vbe gbọ na. Ẹ vbe awa ne uwa ho ne uwa ru na. Wa na ho ne uwa zẹ wa ni wa. Wa na. Wa miẹn emwi awa. Wa miẹn emwi awa. Ọ vbe emọ miẹn emwi awa. Ẹ ma miẹn emwi awa. Wọn. Ye sẹ ye wa. Sẹ ye wa. Iye. Iku wẹ kua na ho ne u rhie ayọn wọn. Iku wẹ kua. Iku wẹ kua. Iku wẹ kua na. Wa tọ ye ye vbe wẹ. Ru digo. Ru digo ne ẹfe ne ẹ ru wẹ ho ne uwẹ na zaghi ya eva wa na. Ru digo. Iku wẹ kua. Ao, agbogbo. Sẹ vbe mẹ ẹsẹ o. Sẹ vbe mẹ ẹsẹ o. Ẹsẹ gbe. Ye vbe ọ sunu. Vbe ọ sunu wa? Ọ gbe mwẹ. Ọ gbe mwẹ, ọ wẹ iku nẹ. Ne ovbi mwẹ rọnmwẹ, ẹfe ne ọ sunu ọnrẹn. Ọ dọgbe mwẹ kin ne ọ wa ba o. Ọ gbe mwẹ kin ne ọ wa. Ọ gbe mwẹ kin ne ọ wa. Ọ dọgbe mwẹ, ọ dọgbe mwẹ. Ọ dọgbe mwẹ o. Ẹ wo bi ọmọ. Ọ gbe mwẹ si. Ọmọ, ọ gbe mwẹ si. Ẹfe, a deghẹ ẹgbẹ ọnrẹn gha tuẹ, I ghi kun o. Deghẹ iran gha tuẹ, I ghi kun. Ẹ o, I ghi kun. Iye mwẹ. Ẹ o, I ghi kun. Mẹ I kun, deghẹ ọ nọ. Ẹ o, mẹ I ghi kun. Mẹ I kun yeye. Ọnise, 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 ọnise. Ọnise, ọnise. Ọ na ya, ọ na ya mẹ wẹ. Ọnise, ye la o, la o. Ya ri wa lọ, ya tutu. Wẹ vbe yi, a wa bẹ you out. Lare, u wa kun ẹn. U wa kun ẹn. Uwẹ sua. Uwẹ kinza umeme. Egbe gu ọkọ. U zuọ. Lare gẹ. U wa kun ẹn. U wa kun ẹn. U wa vbe ọtuẹn kun ẹn. Wa na wa do rhie mu wa. Wẹ ne ọ wa do rhie mu wa. Mu dẹ ne, mi da nuan. Wẹ, Iyore ọ ma like wẹ. Agẹrẹ ti gọ sẹ fẹnẹ. Gẹ. Agẹrẹ ti gọ sẹ fẹnẹ. Dayi, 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 dayi. Gẹ, imẹ wẹ ba, wẹ mi sẹ mi sẹ ya gbọ bi. Wẹ mi sẹ mi sẹ ya gbọ bi. Yọ sunu. Wẹ ka wẹ yi. Ọkọ ni mi a rhie. Mo na bu yọ bu kan, mi na ta mẹ wẹ, nẹgẹ lele. Nẹgẹ lele mẹ. Lade wẹ bo. U mẹ go, mo sa yọ wẹ gba. Nọ ya yi na mẹ. Ẹ fẹ no sumo ẹ. Nọ tẹ mẹ. La wo wo ri yo bọ mẹ. Nọ ya yi na mẹ. Ọni mẹ. Awẹ yi, awẹ yi, ne ọ ku gbu ẹ. Awẹ yi, aoki. Wa de gbe dame nu dame na? Ya tama ghi mọ ọfe, ghi mọ ẹfe ne ọ si vbọ ẹ. Ghi mọ ẹfe ne ọ si vbọ ẹ. Ẹ wọ ya ẹre na mẹ ẹfe. Ẹ wọ ya ẹre. Igho na si ẹmwẹ nẹ na, ẹ wọ ya ẹre. Ẹ ku emu ẹ, ọ tuẹ, ọwọ kan tuẹ, ọ khian rrie. Ọwọ kan tuẹ, ọ rrie, rhunmwuda wọ ya igho na mẹ. Ọwọ kan tuẹ, ọ na ya rrie. Wa wẹ hiọ. Ọ tuẹ mu kọ yọ. Ọ na gha wọ bi ọ, ya kọ de gba bi mẹ. Wa ni wa sẹ ni na kue. Iye ne ma ka bẹghe ọke ya wọn. Okpẹ nene. Ma ka bẹghe ọke ya wọn. Nene kọbọ. Ọ nene sisi. Awẹ mama nọ. Awẹ mama. Awẹ mama. Awẹ mama. Igho wẹ. Ẹ na, mo yi mia. Wa mu yi mia. Yi mia. Wa yi mia. Ọkọ yọ mẹ. Igho ya yi mia. Ye tama wẹ. Igho ya yi mia. Emi kere ọ yi mia na. Emi kere ọ yi mia, ọdẹ nọ gẹ. Kenneth ade. Ima osisi, ọma ghi mọ osisi. Ye na tama wẹ na wẹ, u gha de gbe dami, mi no mama ninu dami, no na mo pia lele nẹ. Igbo, uwẹ na, so ghi ma fiẹ. Ẹfe, omi shuwẹ, omi shuwẹ na si wẹ wẹ wa le yan na. Ẹ wẹ wa gbọ yan na. Mẹ nọ. Ẹ wẹ wa gbọ yan na. Igho emi ya. Igho gu. Igho emi ya la gbọ na. Igho emi ya. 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 Imọ ẹ. Igho emi ya. Imọ ẹ. Igho ya, igho sọnọ nu ne, igho mẹmẹ. Wẹ bo yi. Tama wẹ nẹ, ẹ dẹgbe dẹ. Ye uwẹ ọtẹn mwẹ kẹ ya. Wẹ ghẹ iyore ni ọkpẹ ni sọ yọ. Eban ẹ a. Ọni wa yere wa ni. Ọni wa bu ẹdọ. Na gbọmọ mi wa fi wa sua sua yọ do amẹ nẹ. Noko na, ọ kha nẹ wẹ iyore ẹfi ẹfi ẹre yan yọ rẹ. Ije ni. Noko ni wẹ mu yọ wọn tẹmẹ, bọ wọ kha rẹ ya mu rẹ gbe nẹ, ne wa mu wa de ni meke na na ta de no adu. E bọ de no ya mu ni. E me ti ko ta tẹmẹ. Wẹ se baba, wẹ se, ya wa na. Ne do a ma, u se do a ma. Ẹ i ma ye. Jọre. Ẹ i na wọn mọ. Baba wa ye gbe na wo. Ẹ i na wọn mọ. Baba wa ye gbe. Mẹ ma de no tie da lo gua ya so wa. Pe wa wo mi, ime na lo meke. Ta ghi kui. Emi ti mi mẹ riri gha une, ọ tẹ mẹ wa wo mi, wa ye gbe. Wọ fẹ no di. Ọtun na di ẹwẹ mi okhuo na. Epa ke ta ra tẹmẹ, ọ tẹ ma ye na tẹmẹ. Ina me ime ko peaceful me. Agbera ni. Ọ sẹ, igho ni wẹ mu, sa si wẹ mu ye yo ro. Ogbon to ne khere wẹ ya jo mu ni. Ma ne gbe ma u bu ẹdẹ ẹdẹ ya mu ni. A wẹ, peaceful ti ọre wẹ. Kagbe. Wẹ sẹ. Ẹfe. Ẹfe. Wẹ wa ti ru imẹ emwi ana. Mẹ ne ọ tie uwẹ. Ọ ma ti wọn emwi oya vbe ana. Gbagbọ, amẹ na mi, amẹ na mi. Gha wẹ gbe. A ghẹ wọ unu. Ọni mẹ. O ti gbagbọ. Iwe ẹ ko ma wẹ. Ọkagbẹ, mo yẹn mi mwẹ. Iwe ni ya wu. Iwi ima ni ghi rhie, ikhiavbọ. Iru ni sua rhie ogi. Ogi, ogi ne chiki ye. Ẹgbẹgbẹgbẹ, ẹgbẹgbẹ, iyan ọwọ mwẹ na he. Ẹmwẹ nọ a. Wọ uhi. Wọ. Ogi na su, na su ki koko mu yi. A de me, ọ mwẹ efe. Iya, ọmọ tọ mwẹ, me ghi ọ mwẹ. Rhunmwuda mẹ ghi agbọn nẹ. Ya ọmọ tọ mwẹ. Ughe ya si ẹzọ yi uwe kpe ni ye ba. Ya ọmọ tọ mwẹ ye. Awa, ẹ wa ya wu. Wẹ wẹ ọtẹn vbe Osasu gbe ya. Ọtẹn vbe gbe. Ẹ da gbe, amẹ na me wa gbọn, mẹ gha wẹ ọtẹn vbe Osasu, igho nu wẹ mu, wẹ mu ye yi lo. Wẹ da fun mu ye wẹ. That's all. Ku ya wẹ ri. Wa bo force ẹ ni, ana na force me te na wẹ da wẹ yo lo mo so wẹ. Oh, yeah. Ẹ ya ma gba wo wo na wa yo wa ti fa yo. Efe. Wo kun. Ke na pa. Wo yo te. Awa. Ọtọ pa ka ni mẹ gẹ ma. Ọtọ lu ku pa yi. Eno ma wẹ se. Wa miẹn na, ọtẹn mwẹ na ghe Rosas. Ọ wẹ irẹn the church. Wa ghe na rhunmwuda okhuo. Uwẹ ti ya kpọ. Awa wa ghi wa. Ovbi ye ba. Ọna ma sẹ ne ọ mu wọ. Okhuo. Okhuo vbe ma ọni yẹn ghi yọn mwẹ wẹ. Ne ghe la ọre. Ọ tue na rhie ọna. Ọ la e. Ibi a rhie enu e times 10. Ya rre ye gbe deri ọna. Ka gba ro vbe. Eni ta nua. Ughe mo bi ogui. Ọna wo me. Ogui ẹ u khian. Ọna ma sẹ na ye gui ba. Ko sa si we. Ko ni abi ẹ, a ni wọn mu ku jare. O ti gbagbọ. Ẹ wọ wa rọ, wẹrẹ oko jẹ ni a. Bora yo wẹrẹ owẹ ri a. Ma ka gba ọ. Wẹrẹ yẹn ko wa fi. Ọda rẹ. Ọda rẹ. Ọga ọda rẹ. Gaari ko iku ẹ la ọdi sẹ. Ina wọn atọpẹ yi. Wọn to pẹ gbẹnẹ ma. Ọwẹ ikhian gha pẹ gbẹnẹ san. Ami ọmọ na jẹ wọn. Lọjọ pe ma tọpẹ gbe ni gari wa. Eri ọna na. Ọkagbẹ, ya mi o. Mẹ nọ, Efe nọ sun ọ ẹ. Emwi ni gualọ. Ọ sọ mwẹ obọ. Ọ ya sọmọ tẹ. Isẹ, isẹ. Ẹ nọ gua mi, nọ gua mi wu wu. Ọkagbẹ, ile nọ wu wọ mi. Eri ọna ọtẹ. O kulẹ rẹ. Baba o, wa sọrọ. Kẹgbẹ. Eyọ. Aye ẹgbẹ o, baba yi o. Ẹ o yi lo gbe. Ami mi na, ami ẹ wa gbe. Mọ kabi ẹkẹ ra mẹ, mọ kabi ẹkẹ ye mẹ. Ọfọ na mi ẹ. Wa ọni ma sẹ na ku yi. Ọtẹ rẹ. Aye ẹgbẹ o, baba yi o. Aki akẹtẹ kẹrẹ rẹ ugẹ, ne ku ebu. Emwi nu ẹsẹ, asabo tọ. Mundo kodẹ nu e. Ẹfe o wọn na. Ẹfe nọ ti mẹ. Mẹ ni wẹ mi yore sẹ. Ọlọwa mi lẹ yore. Ẹ o. Ekene ọghe akpa mwẹ yan fua, wa mwẹ gha bọ ẹre. Ao, de ẹre vbe kherhe sẹ, nene yoro yan kherhe, ọmọ ne bẹghe wẹ, ekene mẹ a blame ẹfe, ẹfe ne ọ fu ne ọ su wẹ yan. Ọmọ ne bẹghe ne ọ ma, ẹ rhie ẹre. Ọmọ ne bẹghe ke bẹghe yoro yan, ẹ rhie ẹre wa. Wẹ, mama na. Mẹ avbe rhie dede, yoro ba wẹ na, zẹ vbe ohu gbe ba. A te vbe rhia. Because ighe ke bẹghe, ighe ke bi yoro yan, ọ kẹ kpa yan fua, kpa yan gọ. Papa lẹ gbe wa kpa. Wa kpa. Ni mẹ avbe rhie ye yo wa, ẹ, a wa. Ku so na so. Fi na so, so na so, da, o, na do wa ya. A wo ya ya. A wa, a wa. Ovẹsẹ ne ovẹsẹ. Bad boy wẹ wẹ. Kẹ ba ka oke. Wa gualọ mwẹ yo gualọ vbe rre wọ, I wa gualọ. U ma miẹn mwẹ, I travel Igwe, ne I ya miẹn mwẹ, you are calling. Ẹfe ne ọ sẹ ẹdẹdẹ ne u dẹ, I rre mwẹ, tama mwẹ, wọ khin, wa gualọ. Owẹ wẹ ne imọkpa na rre city na kẹdẹ rre, a deghẹ ekorriẹnrẹn. Ekorriẹnrẹn o. Ne ẹ te gualọ wẹ, wẹ mu na rẹn vbe uwẹ ọse imọkpa na. Okhuo khian. La ọsọ okhuo khian. Sẹ ne a gha gberra otọ ni mẹ. Ọna ne uwẹ na wa mu mu ogiẹ na, ẹko wa sẹ wẹ ọyẹnmwẹ ne uwa ya ke Igwe rre na. Gbọta yọ mwẹ ọ. You can say that again. Gbọta yọ mwẹ ọ. Well, nobody like uwẹ, ugbo a observe. Based on bad guy ni gbe. Wa vbe observe. Ya ghe wo gbe so gbe. Gbe, I will really gbe ya ghe. My brother, Igwe ni yo. Eh? It was very fun. Ah, Jesus. Eh? Igwe ni yo ni. E ya fẹ de yo. It was fun filled. Wẹ ighe ọkpa ni mẹ miẹn vbe Igwe, my brother. Ẹ, gele? Wẹ ighe baby na. Oh, Igwe ya sobo. We are giving kick. We are go down. My brother, me ya go. Nigga said, "I go, my brother." Don't see life. But ọna na, ita, ita. Ọghe ugie ne ugie sin, ne u gbe ẹre ọma ni. But girl fine. Ya mi girl na. O da wẹ. Iye kẹrẹ. E ya fẹ kọ. Ẹ o. O sẹ gue. Wa miẹn egbe vbe odọ a. Adọ ni na miẹn ọẹn. Osanobua. Ẹmwẹ owa yo wa nọ. The babe, ẹmwẹ owa yo wa ẹre nọ. Vbe ya kha? Nọ si mwẹ vbe ra vbe Yes, yes. Ọre. Eh? Ọ vbe kha ẹte nọ. Ma vbe ni ma na je na na, as brothers we be. Ọ wẹ nẹ. Emwi ni ma gualọ. Almost the same abọ. You understand? Ẹre nọ. Almost the same. Ẹre nọ. Iyi girl na. Ọ kpe. Vbe mẹ wa ya rhie, mẹ ya land gbe, mẹ za igho kua, mẹ ya fẹ ẹyẹn, mẹ trick ni. Iran wọ ọmwa ne ọ la evba ni na. Ẹ, na ise ta gbe, my brother. Na ta mẹ diẹ na la re. You are too beautiful, no, marry, tell me, you will go and look like well. Eh. Ana wa mi ko ye, ana wa mi ko yo. Rode ni we, ẹfe. No so, eh. Ẹmwẹ igho wẹ. Ya ma de na rie ba mi. Ẹmwẹ igho wẹ a ya ku. Iga azọ ẹkua ni ya. Ẹmwẹ igho wẹ a ya ku. Eh? Very soon, wa ya fẹ ade, wa do ri ọmọ. Imwegbe. Uwe a te ta nẹ. Wa ya de. Wọ te tọ nana. I dey tell you. But uwe vbe bad gbe. Yeah. Ọtẹn uwe ni vbe din. Ọ din gbe. Ovbi Igwe yẹn wa rhie egbe okhuo, vbene uwe ya describe them, because mẹ tobọ imẹ wẹ. Iran vbe a rhie Igwe, kẹkẹ na pay off. Isan na vbe wa, but again, avbe girls so conscious. Avbe girls wa mu sẹsẹ. Ọna wa lele otọ mwẹ. Avbe girls so con. Ha! Mẹ ne fe gue. Imẹ, mẹ gbe girl ni. Again, my brother, you know say na rhie girl, ya cut me wẹ. Usẹ ma bi. Ah, u vbe gie ẹvbo irẹn wẹ a sẹ egbe vbọ. Mẹ rhie ẹre, my brother. Okay, yeah. So, what's up? How far? Avbe girls ni gbe ni vbe dia o. Wa gbele ya yo. Se ni aye, wẹ wẹ rre dia, emwi movie vbe nọ movie. Ẹ rri ba, na ghe sẹ ta gbe. Wa. Wa mu egbe dee. Wa mu egbe dee. Asọn nẹ ẹre nọ. Asọn nẹ ẹre nọ. Ọlẹlẹ, you be bad guy o. You be my rock. You be bad guy o. We dey together. Ah, Solo. Ah, Solo. Dem go hear am. Jọ̀wọ́, jọ̀wọ́, ma jẹ, mo já fẹ́ wẹ̀. Eh, we go pass you, man. Ẹ wá, mo já fẹ́ wẹ̀. Mẹ ghi yo. No problem, man. Don't worry, yeah. I will do just that quickly. Meanwhile, I know your brand. Yeah, me okay. I know where. High spirit. Where? I know where. High spirit. Where? Ẹ wa kọ wẹ. A celebration o. A celebration wa jẹ. Because ọsọ ni mẹ, mẹ mi ugbe amẹ ti u. Joe wa lu ladian. Wa lọ, bro. Let it. Ẹ yọ nọ. Ah, ah. Ọfẹ gbe. Ọtun ni. Solo. Wa lu ladian. Yeah, wa, wa, wa. Talent. Ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ugba ọni mo sẹ ne oyibo, akọn ne ọ da mẹ vbe sia. Ina ya ne ya wẹ wa tie. Iwe mwẹ wẹ gbe. Koyọ, emwi ya vbe ye. Ẹma, wẹ nọ ni, wa vbe surprise ọkpa ne a rrie. Iro nu mi mẹ aro, ya mu surprise. Wẹ wẹ, mi mẹ aro se, ni wẹ ji a mi mẹ aro se. Wẹ gua na. Ya ri gua o. Ide o, ẹ ra ẹ o, ide o. Dia. Mia, mia, ẹ na ẹ ke wẹ o. Mia na. Igwe. Oya, igwe. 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 Mudia o. Ẹ na ẹ. Ẹ na ẹ. Ryan, Ryan, Ryan. Wow! Very surprise. Yeah, I wa dẹ guẹ. I ru mu rhie ne egbe wẹ na, e ya dẹ gbe ladian. Yo, ma nọ mwẹ gbe mu mwẹ. Wẹ tama wẹ wẹ ya koko wẹ. Iwi mi akoko, wẹ wa rhie nọ, egbe wẹ ya ye ọkhọ. What's up? Koyọ. What's up? Ẹhẹn. Vbe a zọ evbi ru, u ka khama mwẹ o. Na wẹ, eso ne u miẹn vbe eni bini vbe aloko so, ẹhẹn. U ta, u vbe te igho wẹ maybe 5,000 or 700. Wẹ wa mwẹ bi zẹ egbe. Ya dọ ni kẹkẹ mwẹ yi ni. Ya dọ ni. Wọn, ero ne a ghọghọ vbe owa mwẹ, wẹ ọre ayọn ne ọ gbe imẹ, mẹ gha dẹ ẹguẹ wẹ ọyẹnmwẹ ọyẹnmwẹ ọsẹ mwẹ. Imẹ ye uwẹ ru ọvbo ẹre. A vbe ta, ọvbokhan mwẹ ne khẹ si. Wẹ se, ẹmwẹ wẹ jẹ wan, wẹ jẹ wan. Koyọ. Erioja, igho na, u mwẹ Erioja gbe, I gha gualọ ke ne u rhirhi a je. Ọ gha san nọ, ọ gha va nọ, imẹ khian fe vbe ẹvbo na. Ẹmwẹ ne a ta ẹsẹ, ovbi ọtẹn mwẹ Efosa, ọ wa ru emọ na. Ya igho gha yi yọ mwẹ bu nẹ, I khama ẹre wẹ, kẹ kpa, ẹghẹ dẹdẹ ọtẹn mwẹ a wa gua. Ọtẹn mwẹ yeye. Igho na ya fe, ya fe. Iran vbe a ru ivbi a fe. Imẹ a kua ghe igho na sẹ kẹ, dọmọ nọ mẹ ya rhia zẹ igho. Ha! Awa, awa gẹdẹgbẹ wa na, awa. Gazi, igho na. Iye, iye, ọni sẹ, I ka tama wẹ ne mobọ aro ye ovbenian na, wẹ ghi ye ọgbẹtin, iye la oghogho. Ah, ima ne uwẹ ye na bun gbe ne u khian wẹ do a khuọnmwi. Ọ ye mwẹ, ne I ghẹ iro iro. Ivbi iye eva ọkpa ne I wa vbe mwẹ. Ẹfe na wa rhan, ọ na wa gbe owẹn rua vbe iran na ghẹ fe. Ẹfe na wa do gbe owẹn rua o. Iye, eh? Iye, emwi awa na khin na nian. Sokpan ukpa nọ, esẹ Iyore, irẹn ọ miẹn ohuẹn, ọ na tọn ukpa nọ. Esẹ Iyore ọ si na je na. Ọ si na je na. Iyore, Iyore gha dobọ si ẹe. Ọ khẹke ne Ẹfe lu ẹwaẹn ne u muẹn. Ovbi mwẹ ya je, ovbi esẹ Iyore mwẹ ya je. Ẹdẹ ọtẹn sẹ wa miẹn mẹ ne a gha kpe ovbi iye. Ovbi erha wẹ gie ẹdẹ gbe ovbi iye wẹ kene ovbi iye a sẹ a lele ẹsẹ. Ya sẹ. Ẹdo. Ọ ma de ka vbe ta eha. Imagine seven. Ọ seven. Emwi oja na khin. Ivie do. Ivie do. Lahọ, lahọ, lahọ. Eno sunu sunu. Lahọ. Ọkpa wa, a na mẹ na kpo. A na da zi no. Ọ gha rhie okhuo ẹre ru, okhuo ne uwa ru ẹre a gba ye sota. Ne ọ gha biẹlẹ ọmọ ya miẹn. Ne ọ gha ru ẹmwẹ ruẹ, zẹ vbe a ru ọmwa ne Osanobua wẹ ne a miẹn nẹ. Ọ gha rhie okhuo ẹre ru. Ẹfe, ọ rẹn igho ọtẹn mwẹ. Ọ na ru imẹ vbe oja na. Ọ ghe mwẹ igho vbe ogue khin, I mwẹ igho. Ọ na okhuo ne imẹ rhie, ọ na miẹn mwẹ re. Ah, oja na khin. Iye mwẹ, a wa bu sẹ, usọ wẹ imẹ ọnrọn na. Ọhọ, ọhọ, wa ota, wa zin egbe, wa ota. Ẹ ma wẹ ọvbokhan ne ọ gba ye ẹvbo na. Ọ kpa irhi owa na. Wa ota, usẹ, Okpọnọ vbe iye wa aguan, na, usẹ ta wa busua vbe ẹvbo na. Ẹfe na wẹ ibudu irẹn mwẹ, igho na wẹ imẹ ọyọja. Ẹo, ọ ma tie mwẹ okpia yeye. Ovbi abọ mi na biẹ ne odẹ. Na biẹ ne a ta tobọ ne odẹ. Ẹo, ẹo, ẹo. Ẹo, isegbe, tota, tota, gba ghe iye o. Gba ghe e. Iyobọ iyọkpa ye ọtẹn mwẹ, uda fe ye ọtẹn mwẹ. Gba ghe e o. Ovbi iye na wẹ vbe gba ghe guẹ la ọ. Ẹwẹn wan o. Uwẹ ni ghe ye vbe ru, ibi ye va kpe ya mẹ. Ibi ye va kpe ya mẹ, ibi ye va. Osanobua zẹ vbe ibi ye vbe. Ah, ne wẹ kpesi. Ikọ ẹ. Ah. Iyore. Iyore. Eh? Jay. Iyore. Igho ni rre iwo wa ni, 100,000, ọ ma gba. A rrie. 20,000 kẹkan rrie vbe uwẹ. Uwẹ. Jay ghe, a deghẹ igho ni wa lele mwẹ do vbe owa na. Ya rẹ emwi ni kpa o. De 20,000 kẹkan rrie vbe uwẹ. Eh? Ọ lọ gbe nian. Tene mo ma ye ya họn ni, ya họn ni tẹ. Ah, iwo wa ni ko to, ah, u le ki ko gbe, u le ki ko gbe. Wẹ mi gbe ma. Wẹ ke, wẹ mi no ta, u vbe igho ru. Ọkpọ bọ wẹ ọ yi. Ẹ wa igho ru. Ẹ va ẹ, Ẹfe ne ọ sunu ẹ, ọ dọlọ ye emwa na. E provision, ọ dẹlẹ nẹ. Ọ vbe rre vbe dẹrọ vbe 50,000 naira nẹ. Wa igho ru kona. U wa de pada, de pada. Wẹ u ya vanish ya. U wa de pada, de pada, wẹ u yi. Vbe kpose. Ah, a ma te kpọlọ gbe 20,000 kẹkan. Kẹkan. Okherhe nian. Jay, ne u rhie na wa rhie sẹ. Wa rhie egbe wa da wọn ẹn, I wa ha mwẹ fe ne igho nu. I ma rẹn igho nu ẹn. Ah, ta vberriọ. Nene ẹ. Ah, ta vberriọ na. Igho ni ya we yan gbọn. Eh? I ko kẹre ya dọdọ vbe do. Ya ni fe do ina wọn ra ru wẹ. Ọ ma, ọ rhie nọ, ọ rre. The place where don me wo. Ọ mẹ ko. Maybe me ma wọn ye ba. Like I said, it's all you. Yọrẹ vbe ọ ye? Ọ ye sẹ. Vbọ? Ọ gbalọ. I ma understand. Osaro. Oh, wẹ gha rhie do. Wẹ kha mẹ, wẹ kha mẹ vbe uwẹ. Egbe ni ye khama wẹ, ẹ wa na viẹ mi wẹ nọ vbe owa. U tie ru kọta rẹ, ni de viọ. Wẹ nọ kọta, u gbe mẹ phone. Uwẹ phone. Iyẹn rẹ, ẹ wa lọ ye wẹ lọ kẹ, u te ne kọta mwẹ, wẹ ku. Baba Saro, agbera ni ni. Ba yi wẹ ni o. Eku ẹdẹ mu ye ye. Ẹ? Ẹ ghi fiọ. Mẹ ri wẹ wa sẹ na. Ẹ ni wa mu sẹ na. Ẹ? De mi ro wa wẹ ni ha do biọ. Ọrọ, e drọsi wan. Abi avbe ukpọn ni rre viọ mẹ, vbe urhi ẹre ye owa. U mẹ, u ye wọn fi ukpọn mẹ, ukpọn ni yọ. Edọbọ ọkpa. Ẹyan do viọ. La a rhie do tu rhie do. Ghe ọmọ wẹ, ọ tuẹn ne kherhe. Ẹfe ne ọ sunu ẹre ọ ga, ọ dẹle ya. Elọgẹje ha, ọ ya dẹle ukpọn mẹ. So, ọ wẹ ni, irẹn ni ya ru, u gha rhie okhuo vbe nẹ, viọ nẹ nọ kevbe ne sunu. Ọ wo viọ ne okhuo nu a da rhie na. Okhuo nu a da rhie na nọ ya mu gua hin. Wọn. Osaro, abọ na hin. Mudia, a tu rhie do, ọ da fọn mwẹ. Mudia ide. Eh! Iye, u vbe ye rre? Dọghe nọ khin vbọ? U ye rre? Dọghe nọ khin vbọ ni a ye rre? Saro, ọ dọ mwẹ ne ọ dọ mwẹ. Ọ dọ na miẹn, wẹn ẹghẹ ya fẹn ya gba wẹ ma wẹ ya rrọọ. Wẹ wa miẹn ya. Ya la moto. Ya la moto a rrie Ẹdo. Ye gọrọ, u dọlọ sẹ na rre, u mẹ vbe unu wa ya sẹ do. Yọrẹ. U mẹ, viọ ru irọ hian. Oya na khin. Nibo. Ibe ẹguọ wẹ kọ nọ. Ọ da hẹn ke. U ma viọ. Igho ni ni a ya dẹ provision. Ye, ye, wẹ. Provision na ghi rọ. Provision na ghi rọ nia. Ah, na gu mwẹ viọ ko. Jijore. U ma vbe viọ, na viọ ahian, fa ka lọ. U ma vbe gọgọ, u ma vbe viọ. A sẹ mwẹ ya dẹle provision. Iri igho ba ẹre. Ẹfe ne ọ sunu a rhie igho ba ẹre, ya dẹle provision. Igho na ne uwẹ khuan na, wa ya ru otọ mwẹ. Igho ne u khuan na, a ya rhie. Imoto na mu wẹ rhie. Igho ni ya fi ya igho ya. Ya rhie igho mẹ. Wa ya rhie igho nọ wẹ. Wa ya ru. Ibo wa nẹ? Emọ mi na gha tie mwẹ fi ne ọ sunu vbọ, emwi ghọghọ nọ na. Cool, yo. You don't mean it. Eh? Ọnii rhie ma wẹẹ, Osaro sunu vbe uwẹ, ovbi ẹre do. Ughẹ I khare. Emwa ni fo ni gbe toghe ma wẹ bẹgbe vbe ya o. Vbe te lele egbe okpia vberriọ ẹre? Eh? U ya i toghe ma wẹ, u ya gbe. Ẹsẹ yọ ẹre, ọ zuọ, ọ wẹ ne u do viọ ukpọn, u do viọ ero, ẹdẹ vbe ma do viọ wa. Eki ta bọ, sọ ya. Okay, okay, no wahala, sir. Cool, yo. Cool, yo. And meanwhile, tomorrow, yeah, we know how to do. No problem. You prepare me, yeah. I love you. Love you, Sasa. Ah, Jesus. Such a funny picture. Ah. All right. No problem. Ẹfe. Wa rẹn gu nae.